สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารายงานบอกกล่าวถึงประเวณีการขับผาม ตามนิสาประเวณีไปเมืองมะเมืองลาเนาะ เวลาที่โบสถ์สามเณรน้อย วันพูกเป็นวันโบสถ์เนี่ย กลางคืนวันนี้เนี่ย จึงมีการขับผาม การขับผามนี่มันมีประวัติมาจากเมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ติดที่ออกโบสถ์กลางคืนนั่น ก็มีการเล่นกันม่วนเป็นปางมหรสพ ในราชวังในหอหลวง พญาเจ้าเมือง เจ้าชายสิทธัตถะก็ม่วนๆ เซอๆ กลางคืนได้ยินเสียงเพลง ดุริยางค์ดนตรีต ่างๆ นานา มีจ้างฟ้อน จ้างขับ ตึงคุณชายคุณหญิงได้มาขับ ม่วนๆ เซอๆ ในหอในวังนั่น ในเมื่อได้ยินเสียงกำขับแล้วจึงเกิดความเบื่อหน่ายนะ การขับนี่ก็พังกาพังมาก็ มันก็มีสาระสัง เนี่ย แล้วก็จึงว่าลูกเจ้ามาก็เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยออกบทวันว่าพิจารณาว่า ชีวิตของเฮานี่มันเป็นแก่นเป็นสาร เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ดังนี้ไปใจ้ๆ เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จออกบท ปรับแปลงสมณธรรม ปรับแปลงบารมีแท่ง สมณธรรมแท่ง 6 ปี จึงได้ตรัสพยาเป็นสัพพัญญูพระพุทธเจ้า และจึงสืบมาถึงประเวณีในภายเจ้าไตลื้อนะ เมืองมะเมืองลา สิบสองปันนาเมืองยองเกาหลี จึงมีการขับผามมานะ กลางคืนก็มีการขับผาม เจิญปอสลาจังขับ แม่สลังจังขับมาขับ อุ๋มอุ่นเงินโคติบโคตาน อุ่นลูกแก้วนะ ขับหยอกขับหยอก ขับเรื่องข่าวเจ้าสิทธัตถะ เจ้าสิทธัตถะ ขับเรื่องธรรมะ หิสประเวณี ในบ้านในโขง ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในเป็นอัน บุคคลผู้ใดได้ฟัง ได้ยินได้ฟังก็จะเข้าใจนะ บางกำก็ขับไขนิยายเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตั้งแต่กลางคืนตราบถึงป้อแจ้งอะเนาะ แจ้ง 6 ต๋า 7 ต๋า 8 ต๋าก็ยัง เมื่อยังแล้วก็จึงแห่ ลูกแก้วมาสู่พระวิหาร มากระตำประเวณีบทเป็นลำดับสืบไปว่านะ จำฟังแต่กำขับโดยบทปอดหนึ่งเนาะ พี่ได้มาต้องเล่าตู้ก็หาดีหากงามเหมือนเต็ม หน้าบาดเดียววันนี้น่าจะหมอแตงหย่องโคแกม เขียวและสีเล็บตีนมือบ่ใจกล้าวัน ปฏิของขวัญเสียงยึดถือ สร้อยเคอมันเลยได้บาท ปฏิเวียนแข่งเสียงอามีเรียบร้อย ปะเตนาลีลาอีหลอดน้อง จังและตกกา พี่ได้มาต้องเล่าตู้ก็หาดีหากงามเหมือนเต็ม หน้าบาดเดียววันนี้น่าจะหมอแตงหย่องโคแกม เขียวและสีเล็บตีนมือบ่ใจกล้าวัน ปฏิของขวัญเสียงยึดถือ สร้อยเคอมันเลยได้บาท ปฏิเวียนแข่งเสียงอามีเรียบร้อย ปะเตนาลีลาอีหลอดน้อง จังและตกกา โอ้ หน้าบัดเดี๋ยววันนี้ โตนี้จะกะติดจากศรัทธาเก่า อันเปิ้นว่าเตรียมขีดไม้ มีหลายเก่าและศรัทธาป้อออก โตนี้จะไปขับบอกไปและเขาเจ้า อันปี้นั่นป้อออก ปี้นั่นเมออกเก่าแลนสาง กับจึงป้อและผ้าไหมยางมอในเกอเลือวัน สิว่านั้นอุ่นเซง อันนี้ปี้นั่นป้อขึ้นอุยโตนี่เจ้าซึ่งที่พระปีใหม่ มีลักแก้วดอกไม้ ชื่อว่า